Shvngbe kaq svng pàmvrá pø̀í we pèmènvm chv̀ngmaq, dèni nø vkàngpè Yesuí dvkv́m we ìshøt lún we dvrá taqkèní svnshaì nø pvlàcè nònggùn lushvlv́m waí. Mati dvbù shv̀ng mòngkà 5 tut 1 ciq kèní 12 ciq hø. Vsvng loksokrì svng yv̀ng bǿà kvt Yesu nø mvrè yv́ng svng ngvng nø rúng bǿì kvt ang koqcv́nrì ang yv́ng dvkǿmshì ráì. Wekvt ang nønggøp kàpungshø̀n nø angmaq svng yadø shvngøt pà ngòe. Pvlàcè dang mvshv́m hoq dvshá dǿmshìrì nø ìshøt ègv̀n lúne. Kadø íe wani muqlàng múngdàn nø angmaqò íāòe. Rvyù rvyúng vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø nøt shvløm we lún lú ngòe. Nøt cipshì vsvng nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani rvgaq nø angmaq vpvt lunge. Døngman lòng svng mvrøt nò bár vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq nø bár mvcø̀n shø̀mlv́m íe. Vsvng kaq dvshá zā sháò vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø dvshá zā we lún lú ngòe. Nøt mv́ngshèr vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø Gvray kaq yv́ng lún lú ngòe. Vsvng kaq shvrv́m shvráò vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq svng nø Gvray angcèrì wa tǿ lú ngòe. Døngman dvrá rvtnø dvki vrèlv́m vhǿmò vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng múngdàn nø angmaqò íāòe. Ngà dvpvt rvt vsvngí namaq svng shèyǿmnøng nø dvki nàrènøng taqsórí namaq dang mvdøng we kàmvgv́m angpv̀npv̀n shø̀n ra we nàhǿmnøng dvgvp namaqí nø ìshøt ègv̀n èlún lúngnønge. Namaq nø shaqshaq wa dèbùnøng. Kadø íe wani namaqò zibè nø muqlàng taqlapmø gvzà luqe. Namaq vsvng kaqò kàshvtutshúrì svng gø angmaqí wedøni dvki vrè yà ngà. Mòngkà taq shvnøng we gø vrv̀m mvdv̀m taq Gvray yv́ngkèní mòngsvròng laq tuq daq.